Enidän selämneerim herkezni, kim şindi koştu kendi televizion yayınnarını. Sabaalänki programamız ilerleder kendi yayınını. Sabaa vakıdımızda da olacek şindi meraklı bir tema, angısını açıklayacez studiyamızda. Ama önceliklän isteerim bakalım sizinnän bir rubrikamızı, dalacez sizinnän yaz lagerinä, neredä gagauz dilindä lingvistika ilerleer, uşaklarımız dışarda, içerdä gagauzça lafederlär, sınışları yaparkana gagauzça sözlär kullanêrlar, türkülär çalêrlar hem taa ne. Hadi bakalım. Lingvistika yaz okulunda küçük yaşta uşaklar gagauz dilini üürenerlär. Burada onnar için maasuz programa kuruldu. Bundan kaarä sık buraya türlü ustalar gelerlär. Onnar master-klasları geçirerlär. Lingvistika yaz okuluna resimci Vitaliy Manjul geldi. O uşakları resimnemää üüretti. Bundan kaarä bütün prosesin süresindä Vitaliy Manjul uşaklarlan gagauz dilindä lafetti. Benizleri, formaları uşaklar gagauz dilindä söledilär. Bundan kaarä kendi emoţiyalarını da ana dillerindä açıklamaa denedilär. Vitaliy Manjul çizgiledi, önemni, ki herbir uşak ana dilini üürensin hem kullansın bu dili. Bu uurda, onun bakışına görä, üüredicilerä analar-bobalar yardımcı olsunnar lääzım. Uşaklara gösterdik resim tarafından, deyelim, çizmää resim. Oradan saklıdan, saklıdan istedim ölä yapmaa, deyni uşaklar çeketsinnär lafetmää gagauzça, deyni duymasınnar aarlıı, kırmasınnar dilini. Te isteerim söleyim analarına hem bobalarına, angıları var, varsa da vakıdı evdä, oturun da lafedin ana dilindä gagauzça, deyni sokak üstündä lafederlär, te bölä taa hızlı var nasıl uşak üürensin. Üüredicilär burada salt yardım ederlär uşaklara, dooru yolda gitsinnär, dooru lafetsinnär. Ama en büük iş o, açan ana hem boba üüreder uşacıkları, deyni taa küçüktän, hem babular da, dädular, te onnar halizdän yardımcı. Lingvistika yaz okulu programasında türlü meraklı oyunnar var hem kolay-kolay sınışlar, angılarına görä uşaklar havezlän gagauz dilini üürenerlär. Bän beenerim üürenmää gagauzça hem oynamaa. Bän beenerim çok oynamaa. Burada biz çok şey, burada biz oynêêrız, türkü çalêrız. Bir ana dilimizdä, bir bayrak aramızda, bir söz aramızda, bir duva ürerimizde, bir duyu Lingvistika yaz okulu üüredicileri haberledilär, ani burada onnar uşaklarlan gagauz dili hem literaturası programasını tekrarlêêrlar. Bundan kaarä eni lafları da üürenerlär, ama hepsi geçer oyun formatında. İki-üç aftanın içindä biz her gün lafetmää gagauz dilindä, uşakların kafalarında, uşakların dillerindä kalacek taa çok laf. Biz onnarlan lafederiz sade gagauz dilindä. Annamarsalar, biz çevireriz rus dilinä, ama taa çok ana dilindä. Uşaklar gelip okula, bän sanêrım, ani onnar beeneceklär taa derindän mi, taa gözäl bizim gagauz dilini hem lafedeceklär hem analarlan, hem bobalarlan gagauz dilindä. Bilim aaraştırma merkezin uzmanı Aleksandra Kristova haberledi, ani lingvistika yaz okulunu geçirmää deyni ideyayı açıkladı Bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova. Nedän sora komanda kuruldu hem iş başladı. Yarım yılın süresindä kuruldu programa. Hazırladı bu programayı Aleksandra Kristova hem Gavril Gaydarcı adına liţeyin üüredicisi Tatyana Mitioglu. Üüredicilär kurikuluma dayanarak işlettirdilär programayı. Düşündük barabar temaları. Nası girsin bu temalar, ani taa meraklı olsun uşaklara, taa kolay olsun üürenmää gagauz dilini. Leksikonu geçirdik eldän, ne soy laflar taa önemni, ani üürensinnär uşaklar da bilsinnär, birinci, ikinci klasın uşakları. Sora temaları üürendiktän sora herbir günün programasını yaptık. Nicä haftanın günneri gider, pazertesi, salı, çarşamba, perşembä, cuma, cumertesi. Herbir günün var programası. Gagauz Yeri Üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva çizgiledi, ani lingvistika yaz okulu önemni bir adım gagauz dilini ilerletmää deyni. Наша задача сегодня сделать изучение гагаузского Bizim baş neetimiz yapmaa ölä, ki uşaklarımız havezlän hem kolay gagauz dilini üürensinnär. Bunun için maasuz programalar da kurulêrlar. Bu takım biz üüretim programamızı kolaylaştırmaa savaşêrız. Geçän üürenmäk yılın süresindä bu işlär başladılar. Biz istedik, ki üürenicilerin kommunikativ becermekleri ilerlesinnär. Основана на развитии, прежде всего, коммуникативных навыков. Lingvistika yaz okulu proektinin kurucuları söleerlär, ani bu bir denemäk, ama o başarılı olarsa, Bilim aaraştırma merkezi birliktä Üüretim bakannıınnan artık hazır genişletmää bu proekti hem yapmaa ölä, ki bu soy yaz okulları Gagauziyanın hepsi okullarında olsunnar. Uşaklarlan oynêêrız, resimneeriz, çalêrız, master-klasları yapêrız. Dün oynadık oyun Kuran, bizä geldilär. Öte gün Manjul geldi, biz onnarlan çaldık evelki türküyü Oglan. Uşaklar pek açık ürekli, da onnar gelerlär büük havezlän. Onnara burada interesli, biz oynêêrız taa çok dışarda, taa çok oyun hazırlêêrız. Onnar bekleerlär bu günü, açan geleceklär beeri, da sorêrım analara, bobalara, onnar deerlär, ani onnar her gün isteerlär gelmää. Lingvistika yaz okulu proekti gagauz dilinin kullanmak sferasını genişletmäk programasına girdi. Bu proekti geliştirmää deyni paralar Gagauz dilini kurtarmak fondundan verilerlär. Bu okula bän dä giderim, olaydım küçücük. Bölä bir meydan, neredä gagauz dili yaradıcılık uurunda türlü-türlü uurlarda uşaklara getirder aklısına programa, angısını geçtilär, ya da eni sözleri verer, eni becermekleri, eni bilgileri. Gözäl bir proekt. Proekt, angısı için şindi annadacek bizä doorudan bizim musaafirlerimiz, temsil edän Gagauziyanın Bilim aaraştırmak merkezini Mariya Maruneviç adına Aleksandra Afanasyevna Kristova. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Hem dä bizimnän birliktä üüredici Gavril Gaydarcı adına liţeyindän Tatyana Georgievna Meteoglu. Hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun. Bu meydandan geçeriz studiyamıza. Proekt, angısı verer uşaklara kolaylıı üürenmää kendi ana dilini, gagauz dilini. Kär kim dä diil gagauz, ama oraya çekiler, nicä bilerim, bulgar dilindä kim üürener uşaklar, kim rus dilindä taa çok konuşêr. Ama lager, angısı verer kolaylıı uşaklara gagauz dilini üürenmää, sevmää. Ölä mi? İdeya belli etti Valentina kollegam, yani nedä bölä bir sorumnuktu ki uşakları yaz vakıdında da gagauz dilini, ama yaradıcılık oyun uurunda üüretmää gagauz dilini. Başladı Bilim aaraştırmak merkezindä, ama Üüretim bakannıınnan birliktä bu proekti çalıştırêrsınız. Siz, Salima Aleksandra Afanasyevna. Zaman hayır olsun, siiredicilär, zaman hayır olsun sizä. Saa olasınız, ani teklif ettiniz. Bu iniţiativa, nicä dä ileri sölediydik, çıkardı Bilim aaraştırma merkezinin direktoru, müdürü İrina Anatolyevna Konstantinova. Da elbetki bu ideya geldiynän onun aklına, o brekatti üüredicileri, hem dä yok nicä bu ideyayı çıkarmaa üzä, baalanmadıynan genel Üüretim bakannıınnan, da barabar bu proekt oldu. İşledik, bir yarım yıl kurduk bu programmayı. En çok işledi, elbetki, Tatyana Georgievna Meteoglu, ani yanımda oturêr. Bän dä yardımcı oldum tekstlerdä, redakţiyada, barabar düşündük temaları, lafları, soruşları, oyunnarı, metotları, formaları. Ama isteerim sölemää, ani bu lingvistika yaz okulu, o diil o kadar üürenmäk, ne kadar lafetmäk. Burada serbest lafetmäk, ne o lager. Oynayarak, güleräk, söleyeräk, dost olarak uşaklarlan. Hem kolay cümleleri kullanmaa, hem kolay temalara lafetmää. Kimsin sän, ne soyadın, neredänsin, kaçıncı klasta üürenersin, evdä kim sendä var, tölä kolay-kolay soruşlar, kolay-kolay cuvaplar, kolay-kolay lafetmää gagauz dilindä, bundan çeketmää da, bana kalsın, ani bölä ilerleyecek bizim gagauz dilimiz. İslää bir ideya, sanêrım, ani bu haberä hepsi sevinecek, zerä ilerleyecez gagauz dilini üüretmektä uşaklara deyni. Söz ilerlemesi. Sizin sözünüzdä, ölä mi? Söz Uşakların sözü ilerlemesi, lafetmesi, lafetmesi. İşitmektä hem dä lafetmektä. İşitmektä hem lafetmektä. Ölä zorlatmadıynan bişeycik. Aha. Oyun, oynayarak. Tatyana Georgievna, bu proektä katılêr uşaklar ikinci klastan, dooru mu? Dooru. Nedä sorumnuluk vardı ki okulun ileri önündä, taman deyecez, avgust ayında bu uşakları te gagauzça sözün geliştirmää? Geçän yıl bän lager yaptım rus dilindä, rusça. Da gördüm, ani uşaklar havezlän gelerlär. Bän düşündüm ölä, ani yazın zor kalkmaa, geleceklär mi, isteyeceklär mi, istämeyeceklär. Görerim, ani uşaklar, onnarın gözleri yanardı. Da gelärdilär pek büük havezlän, onuştan düşündük gagauzça ölä bir lager yapmaa, lingvistika yaz lageri. Bilersiniz, görerim, ani te bir afta geçti, şindi gider ikinci afta. Uşaklar her gün isteerlär gelmää. Deerlär, a biz pazara gelmeyecez. İsteerlär hem cumartesi gelmää, hem pazar günü gelmää. Da bu ideyi bän aldım rus dilindän. Te biz yaptık öte yıl ölä, da bu yıl sandık, ani gagauz lager bizä lääzım. Zerä uşaklar evdä rusça lafederlär. Yazın var 3 ay, onnar unudêrlar hepsi o lafları, te biz geçtik zarzavatları, meyvaları, hayvannarı. Onuştan uşaklar 3 ay evdä lafederlär rusça, bana kalsa, taa çok. Onuştan biz ilkin ölä çözdük, ani bu programayı diil sade eni temaları, ama kaviletmää, kaviletmää geçmiş bilgileri, da. Geçmiş dä temaları. Unutmuşlar mı geçmiş temaları, osa da nesä tutêrlar akıllarında? Unutmuşlar, ama hızlı, bilersiniz, pek hızlı geler akıllarına, ani ne geçtik, hızlı onnar. Neylän o kadar meraklandırêrsınız, ani uşaklar çekilerlär, dinnenmää günnerindä dä isteerlär gelmää lagerä? Dışarda oyunnar. Birinci gün bizdä tanışmaktı. Diil sade tanışmak, a te tanıştırêrlar kendi, da uşaklar diil sade kendi klasınnan, ama öbür dä klasınnan tanıştırêrlar. Biz ikinci şkolaylan barabar katıldık. Orada da uşaklar. Bizdä ölä kalsa bir beş klas var. Var bir beş klas. Bizim liţeydän iki klas, ikinci şkoladan da üç klas. Da olêr, ani uşaklar tanışêrlar, beenerlär oynamaa, da biz katêrız muzıkaları, oyunnarı, master-klasları katêrız, çaarêrız Vitaliy Manjul, çaarêrız Pötr Kapaklı. Onnar şindi geldilär, ölä? Geldilär, ama taa da geleceklär. Da uşaklara diil zor lafetmää. Onnar kendileri dä bilmeerlär, ani onnar geçerlär nicä programayı, üüretmäk programayı. Bölä konuşmak eni Gagauziyanın ustalarınnan ne verer acaba uşaklara? Onnar gelerlär kendi temalarınnan, kendi işlerinnän mi? Biz bu temaları onnarlan öncä bakêrız. Biz bilärdik, ani gelecek Vitaliy Manjul, da biz söledik, ani ya, naşey siz varınca bizä, te isteeriz çalmaa. O bizä söledi, varınca bunu çalmaa, bunu, ne siz isteersiniz? Aha, uşaklar uşak başçasından bilärdilär türküyü Oglan. Vitaliy Manjul o kadar uşaklarlan biler lafetmää, onnara işlemää, ani sansın planı yazdı çoktan, ama ölä ansızdan gördü, ne onnara lääzım. Getirdi Yamaha. Bän dä bilmärdim, bendä bir kızçaaz çaldı bu türküyü Yamahada. Eniliklär siz dä kendinizä açêrsınız? Açêrım ki, da, da. Sizlär Pötr Kapaklılan nelär yaptılar? Onnar Kuran oyunu oynadılar. Oynadılar. Kapêr mı uşaklar? Hızlı, hızlı pek, bän sandım, bu oyun bana da, ilk sefer bän onunnan tanıştım. Uşaklar hızlı-hızlı 5 minuttan, 5 dakikadan annadılar, ne yapmaa, nicä taşçazları koymaa. Pek beendilär. Biz, Alim, 1,5 saat sade oynadık dışarda bu oyunu. Aleksandra Afanasyevna, siz dä çok yıllar işlediniz uşaklarlan. Bu proektä sizin bakışınız, ne verecek, nelär beklersiniz bu proekttan hem dä işin sırasında nelär görersiniz? Olacek mı faydası? Sanêrım, ani olacek faydası, zerä ne hem meraklı bu proektä o, ani uşak gitmeer okula, gitmeer uroklara, o beklämeer, ani nesä kurallar olacek şindi, te bu naşı, bu naşı. Uşak kendisi dä duymêêr, nicä katılêr bu proektä. O burada katılan, o burada en aktiv lafedän bu proektä. O hem dä o taraftan islää, ani türlü el ustacıları, anılmış insannar, yazıcılar, çalgıcılar katılêr bu proektä. Biri analar, bobalar katılêr, dädular, babular var nicä katılsın, hem dä katılêrlar da. Uşaklara vererlär nesä iş evä, ani sorsun anasına, bobasına, dädusuna, babusuna, nesä meraklı işlär annasın, evelki rubalar için, evelki ustalık için, nesä zanaatlar için. Da uşak kendisi dä duymêêr, nicä katılêr bu lafetmäk prosesinä. Burada yok zorlatmak. Uşak bıkarsa bir iş yapmaa, bän beenerim onu, ani bu programada pek çok türlü-türlü işlär var. Büünkü tehnologiyalara görä var. Hem dä var ölä işlär, ani uşaklar pek isteerlär onu yapmaa da, onnar duymêêrlar, ani bu moment gider proses gagauz dili üürenmesindä. Onnar lafederlär, onnar sesirgenerlär, söleerlär. Bän gittim, gördüm. Hem katıldım bän dä o gün, bir günü bu prosesä. Da gördüm, nicä uşaklar havezlän bunu yapêrlar. Onnar bıkmêêrlar bişeylär yapmaa. Bişey bıktıysalar, Tatyana Georgievna diiştirer formayı, diiştirer metodu, başka erä geçer, ama demeer, ani te biz şindi nesä bir başka sınış yapacez. Onnar kendileri duymêêrlar, nicä başka etapa geçerlär, nicä lafederlär musaafirlerlän, biri-birinnän dostlaşêrlar. Bana kalsa, ani diil sade gagauzça lafetmesini ilerledecek bu lager, ama onnarı dostluk, dostlaa üüredecek, hem dä üüredecek onnarı başka insannarlan lafetmää, hem dä musaafir kabletmää. Onnar sansın girerlär bizim gagauz cümnenin yaşamasına bölä kolay. 3 afta proekt ilerleyecek, çek başladı avgustun 4-ündän. Ama, Alim, ola taa çok zaman, bu uşacıklar söz uurunda taa zenginnedeceydilär kendi sözlüünü dä, taa ilin lafedeceydilär, ölä mi? Azıcık vakıt veriler, ama da genä bir plus üüredicilerä dä, analara, bobalara da, uşaklara da bu uurdan. Neçin Stepan Kuroglu adına liţey seçildi? Danıştı İrina Anatolievna Konstantinova, danıştı onnara. Da bana kalsa, bilim araştırma merkezi. Genel üüretim bakannıı verdi o platformayı. Onnar elbetki lafettilär orada erindä, nesä okulu ayırmaa da, onnar o okulu verdilär yazın te orada, ani geçsin bu lingvistikalar. Orada var çok serbestlik, var çok ploşadka. Nereyi çıkmaa dışarda, gölgedä uşaklar oynêêrlar. Hem var bütün, orada okul ölä yapılı, ani isteersin çıkêrsın dışarı, isteersin orada da içerdä dä var nicä hem oynamaa, hem gezinmää, var bir büük klaslar. Kolaylık. Bän esap aldım, ani klas odası büük, lääzımnı avadannıklar orada var, da üürediciyä pek kolay orada uşaklarlan lafetmää, oynamaa. Hiç dilim dönmeer üüretmää. Ani biz üürederiz, ama uşaklar hiç bilmeer, ani bu üürenmäk o kadar kolay geçer, o kadar meraklı. Bän sanêrım, ani bu proekt yaşayacek ileri dooru. Aha. Programa lingvistika yaz okulunda, metodikaları nesä kullanêrsınız? Te bakın, tema var aylä bizdä. Bir gün bizdä tema aylä. Biz uşaklarlan baktık, kim ayledä var, onnar annattılar kendi aylä için. Sora fizaralık: bu parmak ana, bu parmak boba, bu parmak dädu, bu parmak babu, bu parmak bän, te benim aylääm. Sora biz çıktık dışarı onnarlan. Da bän deerim: şindi, uşaklar, bakın. Şindi siz lääzım, bän söleerim, ayledä üç kişi, onnar toplanêrlar üçär. Ayledä dört kişi, toplanêrlar dördär. Ayledä beş kişi, toplanêrlar beşär. Sora taa bir vardı oyun, verdim onnara soyadını, adını, te bölä: mamu Terzi Valentina, boba Terzi Mihail. Da çok, da kurdular ayleleri o familiyalara görä, uşaklar kurdular ayleleri. Sora bizdä ayledä şıpırtı gider. Nicä oyun telefon, şıpırtı. Ayledä mamu isteer bişey sölemää. Hızlı söleer uşak biri-birinä da bakêrız, dooru mu etişti mamunun lafı, osa diil dooru. Te bölä çok oyun, pek çok oyun. Da bän alim yazdım bir 20 oyun. Basmacık da. Pek çok oyun. Da, basmacık da. Evelki oyunnar, büünkü oyunnar. Ama var ca bir kaç laf katayım. Neçin pek islää katmaa evelki oyunnarı? Evelki oyunnar, hepsicii onnar naşey yapardı uşaklarlan. Motorika ilerledärdilär, aşık, çellik, ani vurêrsın, kaptırêrsın, senin elin ilerleer, sän taa fizik güüdädän taa kaavi olêrsın. Sora cızık-bızık papşoycukları saymaa, hem dä işte sevgi bizim bu en önemli çiftçilää. O papşoycukları saymaa, matematikada ilerleer. Sora beegircik, hep fizika uurunda ne soysa sınışlar yapmaa, ani senin güüdän taa kaavi olsun. Bän dä o oyunnarı bilärdim, onnar bendä yazdırılıydı, ama yazdım tilä küçücük peetçiklär, ani onnara kolay olsun üürenmää. Peetçikleri yazdık başka temalara görä dä. Sanêrım, ani açan küçücük peetçik uşak üürener dä annadêr onu, o tutêr onu aklında da, soracım bana kalsın, ani taa kolay ona lafetmää. Herbir dildä ilktän te çekettiynän üüretmää dili, küçük-küçük peetlär, küçük dooru-dooru rifmalar, kolay-kolay laflar, ani uşak üürensin deyni. Da bän açan gördüm o programayı, Tatyana Georgievna uje artık çok işlemişti bu programaya görä. O pek dooru ayırmıştı oyunnarı, formaları, metodları. Hepsini ne soysa katmıştı, evelki oyunnarı da, şindiki oyunnarı da. Sanêrım, ani onnarı gerçekleştirer dä uşaklar pek ilerleer. Evelki oyunnar söleersiniz, onnara büünkü gündä uşaklar pek oynamêêrlar. Bekim taa küülerdä birerdä kaldı, ani o eski oyunnar geliştireler kendi yaşamasında uşaklar. Ama te bölä onnara sınışlarda verärkän, annadarkän, sevdä işittiynän, meraklandıynan, halis oynadıynan praktika uurunda da uşaklar gerçektän akıllarında tutaceklar. Lääzım meraklandırmaa, lääzım üüretmää, lääzım bilsinnär, ne soy ilerledärdi ilerki bizim dädular-babular uşakları, nelän onnar zanaatlanardılar. Biz Tatyana Georgievnalan vardır lafettik, ülän te kilimcilii geçerlär, temayı kilimcilik. Karılar, bizim analar, bobalar, dädular-babular düzendä işlärkän uşaklar naşey yapardılar? Yanında masurcuk sarardılar ya da aşık oynardılar. Küçücük uşaklar, zerä onnar taa bekim işlämärdilär. Uşak ta çok vardı. Onnar işlärdilär, uşaklar da oynardılar yanında. Cızık-bızık da oynar. Bän söleerim kendi küçüklüümü. Masurcuk bıkarsın sarmaa, çekedärdim aşık oynamaa. Küçük kızkardaşlarımnan bilä ilerledärdilär uşakları. Onnarda da vardı meraklı oyunnar. Uşaklar lääzım bilsinnär. Siz bilersiniz mi? Uşakları üürettiynän, çekettiynän onnarlan oynamaa, gösterdiynän, ani biz bunu bileriz dä, onnara da sevdirdiynän bunu, sanêrım, ani uşaklar kayıl olaceklar. Hepsi kayıl olacek, ani taa ii ne kadar oturmaa telefonnarda. Bizim bu evelki gagauz oyunnar. Hem büünkü gündä satın alêrlar oyunnarı, hem uşaklara vererlär. Ölä mi? Ama taa ileri bölä oyunnar pek yoktu. Ne elindä var, ne var nicä evdä edinmää, onunnan da uşaklar oynadılar. Ama da genä ne? Uşaın fikirini ilerleder, motorikasını çalıştırêr, fizik tarafından uşaa kaavileder. Dooru mu? Kaavileder, dooru. Saymaa üüreder genä, kär kuranda da çekettiynän oynamaa. Kär aşıklıında olsun ya da olmasın, her taraftan uşaın genä fikircii çalışêr. Severlär mi bu oyunnarı, evelki, eski oyunnarı? Uygun mu onnarı kullanmaa praktikada? Severlär, zerä uşaklar sordular, neredä bu oyun satılêr, açan kuran geldi? Neredä gitmää onu almaa? Siz bilersiniz, ani bän uşaklara sölämedim, deerim, bilmeerim uşaklar neredä satılêr. Bän soruşturacam da söleyecäm sizä, neredä satılêr. Ama beendilär pek, zerä gördüm, ani istedilär analardan, bobalardan alınmaa satın bu kuran. Diil bir-iki, ama çok kişi. Çok uşak istedi almaa. Bu genä ii bir kolaylık. Kuranı alêrlar suvenir gibi dä, alêrlar evdä oynamaa deyni dä. Çünkü evelki gagauz oyunu. Dooru. Taa kimi bekleersiniz ustalardan master-klaslar? Tatyana Mitioglu olacek mı, olmayacek, bakacez bu aftada. Pötr Kapaklı taa bir sıra gelecek, kildän yapacez onunnan. Hem bitki gün biz taa ölä düşündük, Gena Manjulu çaaracez, o taa bir sıra onunnan çalaceklar uşaklar da olsun nicä bilersiniz sonu, lagerin sonu, da olsun onnara duyguları onnar kaavi etsinnär. Ölä. Aha. Gözäl akıllarına da getirtsinnär. Çünkü çeketmesi hem dä sonu taa çok söleerlär, ani aklısında tutêr uşak. Kär büüklär dä olsun, ama var umudum, ani içindeliyi dä tutaceklar akıllarında. Bu proekt, onun genişlenmesi olacek mı ileriyä dooru? Var mı artık fikirlär, açan çoyu isteerlär, çekilerlär? Umutlanêrız, ani lääzım ilerlesin. Zerä bakın, bu proekt çözer pek çok daava. Uşakların yazın vakıt geçirmesini. 3 ay naşey yapsın analar, bobalar, işleerlär. Her bir ayda lagerä verämeyecän, ölä ilerki lagerlerä gibi, dediysincä bizim Kongazçıkta var lager. Ama hem vakıdı nicä geçirmää, nicä geçirmää vakıdı faydaylan, nicä ilerletmää burada gagauz dilini, onun için dä lingvistika lageri, sanêrım, ani lääzım ilerlesin, hem dä analar, bobalar, bana kalsın, ani pek pay tutaceklar bu proekttän, zerä onnara da yardım, uşaklara da yardım, hem dildä yardım, hem dä uşakların vakıdını geçirmää yardım. Onnar zaapta bulunêrlar. Bilmeerim, nicä üüredicilerä biraz dinnenmeklän. 2 saadın içindä her gün çalışêrsınız, ölä mi? Sabaa vakıdında? 9-dan 11-ädän. Uşaklar etiştirmesinä yorulmaa, ama onnara da deyni genä olsun faydalı vakıt geçirmäk. Taa sabaadan onnar gelerlär, onuştan, neçinki yaz vakıdı da sıcak pek olêr. Onuştan biz ilkin düşündük 10-dan 12-yädän, ama sora düşündük, ani tabiat ölä bizdä sıcak, ani gelsinnär taa ileri. Da bu vakıt, bakêrım, onnara uygun, islää geler. Ama bän sanêrım, ani öbür yıla hepsi okullarda ölä olacek lingvistika yaz lageri. Bu bizdä, nicä bilersiniz, proekt. Bir denemäk, bir pilotnıy proekt. Te bunu da istedim sormaa. Başka uşaklar gördüünän, başka analar, bobalar, üüredicilär, bekim onnar da isteyeceklär bu proekt geliştirilsin. Diil sade iki okul, liţey arasında, ama öbürlär dä beki isteyeceklär katılmaa. Gözäl bir örnek, ama bu ilk adım bu uurda, ölä mi, gagauz dilinin taa ilerlemesindä, onun yaradıcılık uurunda. Bekim dä gördüünän çıkışları, bekim dä ilerleyecek. Allah versin dä ilerlesin. Allah yardımcı olsun, zerä hepsini yapêrız, ani ilerletmää gagauz dilini. Uşaklarımız için. Kolegalar bana sorêrlar. Aha. Sorêrlar: verin, nesoy sizdä programa, verin bizä dä, biz dä isteeriz. Bän sanêrım, bendä, bana sordular bir üç kolega, diil sade Komrattan, başka da küülerdän, Beşalmadan sordular, Çadırdan sordular, hem Komrattan. Bän düşünerim, ani kim isteer, ona verecez hepsi materialları da yapsınnar. Ani uşaklar serbest üürensin, annêêrsınız mı? Oynayarak, masalcık sesleyeräk, soracım türkü çalarak, peetçik annadarak, meraklı insannarlan buluşarak, ölä hiç yorulmayarak, sanêrım, ani hem uşaklar mutlu, hem analar, bobalar, hem dä, bana kalsın, ani baalanêr bütün cümnenin insanı bu proektä. Yarallah. Bana kalsa, siz, alem, bekim taa dooludan da annamêêrsınız, ne kadar bir hayırlı hem dä lääzımnı iş yapêrsınız. Çünkü şindi lafederiz da geldi aklıma bölä bir fikir, ani gagauz halkın istoriyası, tradiţiyası götürüler derslerdä. Bu programadan hep yakışêr geliştirmää bu dersleri. Da uşaklara taa ilin, taa meraklı da olacek bu dersä gitmää. Oradan da almaa oyunnarımızı, eskidän kalma gagauz uşakların oyunnarını, ölä mi? Ustalarlan buluşmak, master-klaslar, sayıklamak, saymak uurundan genä sayıları, cümneleri, türkücülüü, çok funkţiyası var bu işin. Sevinerim, ani bölä bir proekt başlamış Komrat kasabasında. Var umudum, ani kıskanêrlar başka erlerdä dä, onnar da isteerlär, ama gerçektän dilerim, bu proekt ilerlesin. Hem dä o geçirilener parasız, dooru mu? Bana kalsa, ani proektä... Finanslamak fondundan, Gagauziyanın bücetindän, oradan finanslanêr proekt. Gözäl. Siz kendinizä ne aldınız bu proekttän? Hem aaraştırma merkezinin tarafından, siz üüredici olarak bu proektin içindä bulunarkan. Bakın, bän açan seftä tanıştım bu proektlän, çaardı beni İrina Anatolyevna, bän o saat söledim, ani bän pek beendim proekti. Bän nicä görgülü üüredici, ani bän çok işledim şkolada, küçük uşaklarlan da çalıştım da bän gördüm, ani ondan fayda olacek. Zerä kimin var haberi, o hemen dä annêêr bu işi. Bän pek beendim, ani bilä dä savaştım, bütün kuvedimi bän dä koyayım, becermeklerimi, ani birazçık taa meraklı yapmaa, programayı birazçık genişletmää, yardım etmää, yardımcı olmaa Tatyana Georgievna, başka üüredicilerä, zerä bu diil bir kişinin işi. Burada toplanıp ta, nicä deerlär, kollektiv işi, toplum işi bu. Da pek beendim, dedim, ani fayda olacek, da bän inanêrım, ani olacek fayda. Sanêrım, ani hepsi beenecek, hem dä ilerleyecek bu proekt. Tatyana Georgievna? Eni buluşmaklar, hepsi, diil sade biz ikimiz, bu üçümüz, ama bu proektä katılêrlar çok redaktorlar, o insannar, ani hiç biz onnarı şindi görmeeriz, ama onnar çok savaştılar bizä. Biz bilmärdik o lafı, sorêrız buna, öbürünä, nicä bu laf dooru, nicä koymaa, taa uygun olsun. Onuştan, bana kalsa, bir 10 kişi. 10 kişidän zeedä olmasın. Hepsi nesoysa kendi katılmasını yaptı bu proektä. Ani hepsicii isteer bu proekt ilerlesin, zerä bu uşaklara deyni kolay hem meraklı. İlkin aldık bir altı tema, oldu gagauz tradiţiya, Komrat, ne iyeriz, adetçä gagauz rubaları, ölä. Sora gördük, ani lääzım koymaa şkoladan da bir bişey. Zarzavatları koyduk, hayvannarı koyduk da onnarı, deersiniz, karıştırdık, ölä gözäl olsun. Da bän sanêrım, ani oldu islää, hem var nicä diil sade birinci klaslardan, var nicä ikinci dä klas katılsın, üçüncü dä klas katılsın. Başlankı klaslar. Başlankı klaslar bu programa yazılı, hazır. O var nicä, onu var nicä nestetmää, ne klas isteersin, onu da alêrsın. İsteersin ikinci klası alêrsın, isteersin üçüncü klası alêrsın. Alem hepsi başlankı klaslara da uyacek bu takım proekt, çünkü 4. klasta da gagauz dilindä vererlär ekzamen uşaklar. Bir kaabil etmäk, bir bişey eni üürenmäk, bu faydalı olacek. Ne bekleersiniz bu proektin sonunda? Uşaklar çeketsinnär gagauzça lafetmää, kimi makar sözleri mi sölesinnär? İsteerim, onnar taa sevsinnär ana dilini. Bendä var iki oolum. Bän üüredici başlankı klaslarda. Da bän açan gidärdim sabaadan avşamadan, uşaklar işitmedilär, bilmedilär. Da bilmeerlär bu dilini. Onuştan, ama bu uşaklara bän isteerim ölä, nicä ilin-ilin bilsinnär ana dilini, beensinnär çalmaa, beensinnär oynamaa, diil sade rusça. Da siz bilersiniz, te vakıt geçti 1 afta, o 2 aftada, 3 aftada uşaklar lafetmeyeceklär, ama sevda ana dilinä, dostluk, usluluk, biri-birinä hatır gütmäk, bunu biz var nicä yapalım. Olabilir mi sizin bakışınıza görä? Olabilir. Olur. Olsun da. Bu käämil proekt için gerçektän saa olasınız, hem Bilim aaraştırma merkezin uzmannarı, üüredicilerimiz, büük saygıylan, belli ki, sizin dä yaz vakıdınız gider, ama faydalı iş yaparkan, ondan da hoşlanarkan, bu iki o kadar faydalı geçer zamanınız. İsteerim, proekt ilerlesin. Bän dä bunu da dilerim, çünkü çok zaamet koyêrsınız. Açan halizdän uzmannar, üüredicilär cannarını koyêrlar, ani uşaklarımız bilsinnär ana dilini. Her taraftan, kendi dinnenmäk vakıdında da yapêrlar gözäl adımnarı karşı buna, ani uşaklarımız lafetsinnär, sevsinnär, diil zorlan, ama üreendän sevsinnär ana dilini. O zaman iş geçer hayırlı hem dä faydalı. Saa olasınız, ani geldiniz, annattınız, açıkladınız. Lingvistika yaz okulu bu ayın çeketmesindän may sonuna kadar 3 aftanın içindä ilerleer Komrat kasabasından. Bu eni bir proekt gagauz dilinin kaabil etmesindä hem ilerlemesindä. Bu vakıdın içindä üüredici çalışêr uşaklarlan açık gök altında, odalar içindä, 2 saadın içindä uşaklara oyun formasında, türkü çalmak formasında, saymak formasında, resimnemäk formasında, nesoy uurlarsa da geliştirilmeerlär, hem dä bizim Gagauziyanın anılmış ustalarınnan gagauz dilini yaşadêrlar hem ilerlederlär uşakların sözündä. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Aleksandra Afanasyevna Kristova, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin uzmanı, hem dä Tatyana Georgievna Meteoglu, üüredici Gavriil Gaydarcı adına liţeyindän. Saa olasınız, gözäl bir gün sizä dileerim. Siz dä saa olasınız. Siz dä saa olasınız. Programamız da ilerleer.